La rlijon, douzéma partia. On bon Dyu d'églize pu étre on dyâblo a la mézon. La rlijon è dyin l'keur è pâ dyin lé zneu. La rlijon mâ komprèssa è-t-on-na fivra ke pu vri in razhe. Sé ke pêr la fwé a pli rin a pèrdre. Kan i va mâ, on rtruve la fwé. Apré l'danzé, adyeu lé sin. Puta u printin, bigota a l'indari. Na bona via è l'mèyeu dé sarmon. La pachinsa ofèrta è na bona prèyîre. Pâ dé sarmon a kwi vu pâ étre sôvâ. L'amour dé Dyu passe pè l'amour dé-z-âtro. Lé smin dé Dyu, on pu pâ l'prindre pè lou-z-âtro.